महादेव के जबरदस्त डांस देख के मन सच मा खुश होगे। 2000 years later. आज के ब्लॉग खुशी के नई संगवारी, आज के ब्लॉग एक प्यारी आत्मा के श्रद्धांजलि के हवे। आज मैं और मोर माँ निकल पड़ेन एक बरसी के कार्यक्रम में। हमन अपन बाइक में चल देथन। रास्ता भर में मन में अलग ही भावना रही। आज ले ठीक 1 साल पहले तमन्ना आर्मो हमन ला छोड़ के चले गए रही। उनके याद में आज ये कार्यक्रम रखे गए हवे। जाके थोड़ी देर चुपचाप बैठे, मन में शांति घलो रहिस अउ कमी के एहसास घलो रहिस। फिर हमन चल देथन भोजन करे बर। खाना खाए के बाद पता चलिस कि यहाँ श्रद्धांजलि प्रस्तुति विश्व श्रीवास ऑर्केस्ट्रा एवं झांकी कार्यक्रम रखे गए हवे। फिर अभी शुरू होए में टाइम रहिस। तब तक मोर माँ के एक दोस्त घर चल देथन, जिहाँ आज छट्ठी के कार्यक्रम चलत रहिस। घलो सब्बो संगवारी मन संग मिलजुल के थोड़ी देर बैठ के मया बांटे। फिर माँ ला घर छोड़ के मैं अपन भाई मन संग फिर खोड़री पहुँच गए। अरे संगवारी मन, यहाँ त पूरा माहौल भक्तिमय हो गए रहिस। शिव पार्वती जी के सुंदर झांकी निकल गए रहिस अउ संग में काली माता घलो विराजमान रहिस। जयकारा अउ रोशनी ले पूरा इलाका गूंजत रहिस। झांकी रैली खत्म होइस। देखथन गजब के साज सजाव, लाइटिंग ऐसने चमकत रहिस जैसे मेला लगे हवे। ये शुरू हुई विश्व श्रीवास जी के कार्यक्रम। महादेव के जबरदस्त डांस देख के मन सच मा खुश हो गए। नंदी बैल अउ शेर के शानदार प्रस्तुति, पूरा माहौल बन गए रही। लड़का मन के डांस ग्रुप तो अलग ही जोश में रही, देख के मजा आगे। अउ अचानक हमर हनुमान जी के एंट्री होगे। जय श्री राम अउ जय हनुमान के जय जयकार ले पूरा पंडाल गूंज उठिस। सच कहूं संगवारी मन, आज लागे जैसे भक्ति के सागर में डुबकी लगा डारेन। मन मा शांति, चेहरा मा अलग ही मुस्कान अउ माहौल मा बस भगवान के नाम। अरे अउ देखव, आज तो मोर भाई अलग ही अंदाज मा डांस करत रहिस। मोर भाई के डांस कैसन लगिस, कमेंट मा जरूर बताहू संगवारी मन। हंसी मजाक अपन जगह हवे, फिर आज के दिन के असली मतलब हे एक प्यारी आत्मा के याद में सिर झुका। भगवान ले मोर एक ही बिनती हे, तमन्ना आर्मो के आत्मा जिहां घलो होही, ईश्वर ओला अपन चरण में स्थान देवे अउ शांति प्रदान करे। इही के संग आज के ब्लॉग इही खतम करत हवन। मया, आशीर्वाद अउ सपोर्ट बनाए रखो संगवारी मन। तब तक बने रहो आप मन अपन सेतु ब्लॉगर के संग।